تکی تے تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ اساں کدھر جائی رہے ہاں۔ اساں جائی رہے ہاں سیاکھ آلی سائیڈ۔ راستے تساں تکی ہوسی ہے تروٹی آلی دربار، رکاویاں آلی دربار۔ پہنچی آئے جی اساں لسا بازار۔ سیاکھ ہے اتھوں 4 کلومیٹر دا، پوٹھا تقریباً 1.5 کلومیٹر۔ تے اے لسے بازار نی تساں رونقاں چیک کری گھنو ہے، لسے بازار نی اپڈیٹ چیک کری گھنو ہے کہ کیا صورت حال ہے لسے بازار وچ۔ اس ویلے تو عوام تساں کی بالکل اتھے نظر ہی نہ آئی رہی ہوسی ہے، اکی دکی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے جیڑی عوام ہے نا، او وی ریسٹ ہی کری رہی ہے۔ تے بینکاں نی صورت حال تساں چیک کری گھنو، بینک بند نے۔ ویلا پوٹھا شیر چسکا چسکا لو ریسٹورنٹ۔ اجے وی 2 کلومیٹر دا، بٹھار 8 کلومیٹر۔ اے روڈ اگے جانی نے جی بٹھار آلی سائیڈ۔ تاں اے گیا ہن سارا سیاکھ بازار نے، تاں سیاکھ بازار نی تساں رونقاں چیک کری گھنو ہے، سیاکھ بازار نی اپڈیٹ تساں چیک کری گھنو ہے۔ سٹارٹنگ تاں تساں کی مکان تے بنگلے تے کوٹھیاں ملسن، بازار تساں کی اگے ہی ملسی ہے۔ بڑی میں اتھا آیا ساں بازارے نی ویڈیو بنانے واسطے، تاں اس ویلے میں بازار ہی لوڑنا رہیا کہ بازار میکی نہیں لبھا۔ دو دکاناں اتھا لبھیاں، دو اتھا لبھیاں۔ فیر مہاڑی ویڈیو نا ٹائٹل سیا، بازار شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ اے تو کوئی ادھر ہی دکان ہے۔ اے دکان ہے ایک پرانی، تے ایک دکان او اگے ہے۔ اس طرح میں تکنا، میں گرایا بازار تو کتھے آ۔ تے پتہ لگا بازار تو ختم ہوئی گیا۔ السلام علیکم ایوری ون، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی آسان طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹوں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ، تے تکنے ہوسو تساں، اج اساں باہیا نواں پرنا، کیونکہ اگلا پرنا ملی کو نہ رہیا سی، تے میں ہے چلو اے پرنا باہو اور اپنا پرسینہ پونجھو، کیونکہ گرمی بہت ہی زیادہ، اور اس گرمی چ باہر کون نکلنا ہونا، فیر وی اساں باہر نکلی اچھنے ساڑے مانیاں۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو ساڑے گرائیں نا ویو، اج کوئی تھوڑی ہوا چلی رہی ہے، جس نی وجہ سے تساں کی میرے ایریا چ وی بکریاں گائیاں نظر آئی رہیاں ہوسن چرا کرنیاں۔ تے اساں نا گراں اس گرمی نے موسم وچ وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، ایک ایک کوٹھا، ایک ایک چوبارا بالکل کلیئر نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ گیٹا نی گھنٹی بجی سی تے گیٹ کھولیا، اگے کھلتی ہوئی ہے گڈی دانی بھائی ہوراں نی۔ اج اللہ خیر ہی کرے، اے کدھر آئی گئے؟ السلام علیکم ماشی جی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ پرنے شرنے باہے نے، اج وی جلے پرنے باہی۔ تساں پتہ ہے نا، اج کل موسم ہی اے جائے، پرنا کول رکھنا پینا ہے۔ ہاں، اج جلے ساں ذرا پھیری نے ڈیم نی سیر کرائی جنے میں۔ میں ویسے دانی بھائی تو گڈا کو نہیں اچھنے ہونے، اللہ، اج اللہ خیر ہی کرے۔ جلے ساں تساں علاقے وچ تے میں ذرا اگلے علاقے وچ تے میں ذرا تساں کی پھیری نا نال۔ ہاں ہاں۔ چلو یاد تساں کیتا، مہربانی، شکریہ۔ ویسے تساں یاد کونی کرنے ہونے او۔ اچھو تے نساں دا جلاں، گرمی ہے اس لیے۔ میں خیال اج تساں علاقے چ آئے تے تساں نے پلیوں کوئی خدمت شدمت کراں۔ عثمان صاحب خدمت کرنے رہنے۔ او اساں جائی رہے ساں ویڈیو اپلوڈ کرنے واسطے۔ ہاں۔ تے پاروں انہاں دوئے ہتھ چائے۔ ہاں۔ میں سلام تاں بندہ ایک ہتھاں دینا، انہاں دوئے ہتھ چائے۔ ہاں۔ پہلے تو میں ہے جان دیو ہے۔ ہاں۔ تے فیر مہاڑے خیال وچ تھوڑا جہا دماغ گھومیا۔ میں عثمان، عثمان، موٹر سائیکل موڑ، موٹر سائیکل موڑ۔ ہاں۔ موٹر سائیکل عثمان موڑیا تے انہاں اجے مہاڑا سلام پورا وی نہیں ہویا سی تے انہاں آخنے کہ برگر تساں کی کھوالنے۔ ہائے، تساں تاں لیٹی گئے ہوسو فیر۔ اصل میں لتاں لت رکھی نا بیٹھے آں فیر۔ فیر برگر کھادے نے؟ برگر فیر کھادے۔ فیر ویڈیو بنائی نے تھوڑی بہت۔ میں ہن ذرا حق بننا ہے، برگر کھائی تے ویڈیو نہ بنا۔ عوام تکی کونی برگر نی ویڈیو؟ اگلی لائی رہے ہاں اوپننگ نی تے باقی دوئی کونی لگی ہے اور اس طرح پتہ نہیں دیہاڑا کدوں ایسی ہے۔ برگر، برگر نی لائی چھوڑو، میں تاں نا عوام تکی نا کہ برگر کھادا نہیں ہے۔ ہاں، ہن لیٹ ہو جاسی جی۔ چکن برگر تھا؟ زنگر برگر۔ ہائے ہائے۔ چکن پیا سی نا وچ۔ ہائے۔ بوٹی پئی سی، بوٹی۔ ہائے۔ عثمان نے فیر اپنے سٹائل ہی کھادا جیسا کھانا۔ ہائے ہائے۔ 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 فیر انہاں ریویو دتا۔ جی؟ فیر انہاں ریویو دتا۔ شکر کرو کھائی تے نہیں آیا۔ کہ سچا کیتا ریٹ ہی مناسب سے نے۔ اچھا، کتنا؟ زنگر برگر 280 نا۔ بہوں مناسب ہے جی، یقین کرو، بہوں مناسب آ۔ ویسے تو دینا 350، 400 نا اور۔ اللہ نا شکر۔ بہیے فیر گڈی چ۔ بہو، بہو، بہو لکھنا پڑے۔ باقی بہنا جی گڈی وچ، باہر نا موسم تو فی الحال ٹھیک ہے، تو باقی گیا تو کوئی گڈی نا حال کیا ہونا، تساں پتہ ہے فیر باہر نی ہوا گڈی چ بند ہوئی جانی ہے، تو باہر نی ہوا نہیں اچھنی۔ تے باقی نال اور نال تساں کی اپڈیٹ دیساں، تے تساں تکو ہے کہ اج اساں جلے ہاں کدھر۔ تکی تے تساں کی پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ اساں کدھر جائی رہے ہاں۔ اساں جائی رہے ہاں سیاکھ آلی سائیڈ۔ فیر اساں بٹلی سو جائی رہے ہاں سیاکھ آلی جانب۔ تے راستے تساں تکی ہوسی ہے تروٹی آلی دربار، رکاویاں آلی دربار۔ تے اگے ایک بن اچھنی ہے۔ کوئی پتہ نہیں جی اس نے بارے۔ مالے اتھا لوک رکاویاں چاڑھنے۔ تاریخ دسو نا کہ اس نی کیہ تاریخ ای، وہاں وی پتہ ہونا چاہیے نا، رکاویاں دربار ای، اور کیاں ناں پیا رکاویاں نی دربار۔ اے ہن ذرا بندہ لوڑنا پینا یار، فیر اس بہتر اپڈیٹ۔ بزرگاں وی پتہ ہوسی، بزرگاں پچھو۔ بزرگاں پچھاں۔ فیر عوام کی باہو کہ رکاویاں دربار ای، اس نی ہسٹری ہے، کی ایسا نام پیا ہے۔ اے، بزرگاں نی فیر ویڈیو بنی جاسی نا۔ ہاں، تساں بزرگاں اپنے ویڈیو نہ بنانے۔ نہ، نہ، بنائی کرنے ہاں۔ کیہ فیمس ہو جاسن؟ نہ، نہ، اگے فیمس ہے او۔ ہاں۔ زیادہ فیمس نہ کرنا۔ اس ویلے اساں بٹلی سے جائی رہے ہاں جی، اگے آیا ہسپتال بٹلی والا۔ اس سائیڈ روڈ ادھر جانی ہے تو باقی آ پہاڑی ماشاءاللہ تساں تک اے روڈ اساں خوبصورت، خوبصورت ویو۔ اصل جہاں سین ہے نا، او ادھر، ادھر ہے۔ اتھا کھلی تے اس نی ویڈیو بننی ہے۔ اتھوں تساں کی پورا ڈڈیال سٹی نظر اچھنا، باقی آ ویکھو ہے بکریاں، اے چرا کری۔ پہنچی آئے جی اساں لسا بازار۔ سیاکھ ہے اتھوں 4 کلومیٹر دا، پوٹھا تقریباً 1.5 کلومیٹر۔ تے اے لسے بازار نی تساں رونقاں چیک کری گھنو ہے، لسے بازار نی اپڈیٹ چیک کری گھنو ہے کہ کیا صورت حال ہے لسے بازار وچ۔ اس ویلے تو عوام تساں کی بالکل اتھا نظر ہی نہ آئی رہی ہوسی ہے، اکی دکی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے جیڑی عوام ہے نا، او وی ریسٹ ہی کری رہی ہے۔ تے بینکاں نی صورت حال تساں چیک کری گھنو، بینک بند نے۔ مین برانچاں کھلیاں۔ مین برانچاں کھلیاں، او وی ڈڈیال سٹی چ۔ تے دکاناں ففٹی ففٹی کھلیاں، تے اس تو ہن اگے آ پوٹھا بازار ای۔ تے باقی اتھا بنگلے حویلیاں بنی رہیاں۔ تے اے تاں تساں کی ڈڈیال سٹی نظر ایسی پورا پورا۔ پوٹھے آلیاں نے بنگلے خوبصورت۔ تے نال تساں کی ماشاءاللہ دس نظر ایسی ہے، بازار نظر ایسی ہے پوٹھے آلیاں۔ خوبصورت سین جی پوٹھے آلیاں۔ ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے جی، پوٹھے بازار نی اور پوٹھے گرائیں نی۔ تے سائیڈاں ول تساں کی پرانیاں بوہڑیاں پیپلاں نے بوٹے نظر ایسن، جنہاں نے نیچے لوک بہنے سن۔ آرام کرنے سن، سکون کرنے سن، جس ویلے بجلی نہیں سی ہونی۔ ہاں۔ اس ویلے بجلی آئی گئی، لیکن حالات اوہا ہی ہے لگنے۔ حالات اوہا ہی ہے، عوام کی فیر وی اتھے ہی نیچے ہی اچھنا پینا ہے۔ حالات بدل گئے، جذبات بدل گئے ہیں۔ یہ وہ صاحب ہے جی۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اس سائیڈ تساں کی گراں ملسی، اے چھوٹا جہا بازار ہے، دو چار دکاناں ہی ہیں۔ ضروریات زندگی نیاں چیزاں تساں کی اتھوں ملی سکنیاں۔ سیاکھ اجا اتنا ہی ہے، 4 کلومیٹر، تے پوٹھا اجا وی 1 کلومیٹر۔ او مارے خیال ہی مولوی ڈنڈے آلی ٹہوک جانا پینا ہے، تاں اتھا 1 کلومیٹر لگنا ہے۔ مولوی ڈنڈا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ ویلا پوٹھا شیر چسکا چسکا لو ریسٹورنٹ۔ اے دیکھنے جی پوٹھا پرانا بازار، جیڑا اس ویلے بالکل ویران ہوئی گیا۔ سائیڈاں تساں قبرستان نظر آئی رہیا ہوسی۔ ساڑی دعا ہے کہ اس قبرستان جتنے مدفون، اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت شفاعت نصیب فرمائے۔ تے اے دیکھنے پوٹھے بازاراں نیاں رونقاں، دکاناں بند دیاں، تے باقی اگے آ ویو پوائنٹ پوٹھا۔ اتھوں اگے ہن تساں کی ڈیم ہی نظر اسی، ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا۔ موہڑا پوٹھا بنگش۔ ایسا تو کوئی ہور ہوئے۔ ماشاءاللہ پیارے سین جی۔ او دخپار بکروالاں نیاں بکریاں آئیاں ہویاں۔ او تساں کی نظر اسی ہے جی۔ ہن ڈیم ایسا ایسا چڑھی رہیا ماشاءاللہ۔ جدوں اے پورا ڈیم چڑھسی نا، تاں فیر اس ویلے ایسا سین ظاہر ہے۔ ہن ایسا ایسا ڈیم چڑھی رہیا نا، ماحول ماشاءاللہ ہوسی، تاں کوئی عوام وی آئی رہی اتھا انجوائے کرنے واسطے، بوتلاں شوتلاں کہنی آندے، کرسپ شرپ لاندے، اتھا بیسن، گپ شپ کرسن، تاں انجوائے کری تاں واپس چلے جاسن۔ اجے وی 2 کلومیٹر تے بٹھار 8 کلومیٹر ہے۔ ماشی جی، اساں وی دورو دور گئے۔ کے بٹھارا ویڈیو بنائی نے؟ اے، بٹھارا نی ویڈیو بنائی ہے، شادی پری گیا سا۔ میں بٹھارا نے لاگے اک واری ویڈیو بنائی بٹھار کا۔ اچھا۔ میں گیا تھا بکنگ۔ ٹھیک ہے۔ انہاں میں ویڈیو بنائی دی چلنے چلنے رکشے چ۔ ٹھیک ہے۔ زبردست۔ اساں وی چلنی چلنی گڈی چ بنائی ہے، پر اے کہ گرائیں فیر تو ادھر نہیں بنائی ہے۔ نہ، ادھر جلے آں بنانے۔ چلو انشاءاللہ۔ بٹھار۔ اتھا تے ترے قسم نے گراں ہیں، بٹھار تے، مرد حویلی۔ چانا تے، حویلی تے، قلعہ رام کوٹ تے۔ قلعہ رام کوٹ نیاں اک دو بنائیاں، باقی آ کے گرائیں محلے نی، اسے بس ٹرنیاں پھرنیاں ہی۔ ہاں۔ سپیشل ویڈیو نہیں بنتی ہے۔ ہاں۔ سپیشل۔ تے اے اگے آ گیا جی سیاکھ بازار۔ ٹرک اتھا آیا ہویا، پتہ نہیں ہنی آیا کیا اتھا۔ تے اتھی نال لگا اک روڈ نکلنی ہے بٹھار آلی سائیڈ۔ اسی تساں آخی سکنے ہو جی بٹھار چوک۔ اے روڈ اگے جانی نے جی بٹھار آلی سائیڈ۔ تے اے گیا ہن سارا سیاکھ بازار نے، تے سیاکھ بازار نی تساں رونقاں چیک کری کنو، سیاکھ بازار نی اپڈیٹ تساں چیک کری کنو۔ سٹارٹنگ تے تساں کی مکان تے بنگلے تے کوٹھیاں ملسن۔ بازار تساں کی اگے ہی ملسی۔ واری میں اتھا آیا ساں بازارے نی ویڈیو بنانے واسطے، تاں اس ویلے میں بازار ہی لوڑنا رہ گیا ہاں۔ بازار مکی نہیں لبا، دو دکاناں اتھا لبیاں، دو اتھا لبیاں۔ فیر ماری ویڈیو نا ٹائٹل سی آ، بازار شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ یا۔ اے تو کوئی ادھر ہی دکان ہے۔ اے دکان ہے اک پرانی، تے اک دکان او اگے ہے۔ اس طرح میں وی تکنا، میں گراں آیا، بازار تاں کتھے آ؟ ہاں۔ تے پتہ لگا بازار تاں ختم ہوئی گیا۔ تے فیر اساں ویڈیو وی ٹائٹل دے رہیا، بازار شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ ختم ہو گیا۔ لگنا اس سیدھی شروع ہونی ہے چار چھ دکان۔ ہاں، پراپر دکاناں اتھی شروع ہونی ہے، پر اے کہ بازار اتھی شروع ہوئی جانا ہے۔ اے دکان تساں کی نظر آئی رہی ہے، کھوکھا نظر آئی رہیا ہے۔ اے اپر کوٹھی ہے تے نیچے دکاناں ہوئی ہیں۔ زبردست ہو۔ اے دفتر ہے یونین کونسل نا۔ کیڑی یونین کونسل نا دفتر ہے؟ سیاکھ، سیاکھ۔ باہر وی وہ ڈیرا ویرا بنتا ہے۔ اے دیکھو ڈرائیونگ ہوئی رہی ہے۔ اے دیکھ بینک ہے تے بینک اے وی بند ہے۔ بینک سارے تساں کی بند ملسن۔ مین برانچاں صرف کھلیاں تے باقی سارا کچھ بند ہے۔ تے اے بازاراں نی صورت حال چیک کری کنو۔ اتھے اساں کی پھر تھوڑی، اچھا اپر ہے، اے پچھے۔ ہاں، وہ بند ہی ہے جی۔ بند ہی ہے، چلو بال میں کٹوائی جلاں تو۔ اچھے بال کٹنا۔ اے رونقاں تساں کی نظر آئی رہیاں جی۔ Welcome to سیاکھ۔ خوش آمدید ہوئی گیا جی، تساں سیاکھ بازار چ، تساں تکو اپنا گرائیں محلے نا بازار۔ کیا ہی بات ہے جی، کافی ٹیم اساں بعد آئے سیاکھ۔ میں چلو تساں کی سیاکھ بازار ہے اور سیاکھ گرائیں نی اپڈیٹ دے گا۔ بازار سارا ختم ہوئی گیا، کیا سارا گراں ہے۔ پپلے نی چھاں ہووے، اپنا گراں ہووے۔ اے ماشاءاللہ سیاکھ بازاراں نیاں رونقاں ویکھو ایسا۔ اے سیاکھ بازار تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، باقی اوپر تساں بازار تکو جی۔ ماشاءاللہ پیاری حویلی ہے جی، خوبصورت بنگلہ۔ تساں چیک کرو جی حویلی۔ تو باقی اے روڈ اساں کی اگے کہنی جانی ہے سیاکھ گرائیں وچ۔ اک روڈ اتھوں سجے جانی ہے، اک کھبے جانی ہے، تو ساڑا سفر مارے خیالے چ اگے کھبے۔ اپر گرائیں چ جانی ہوسی نا۔ ہن اساں کی تو پتہ کوئی نہیں، بندہ ہن سیاکھ نا لوڑنا پیسی۔ اساں اس روڈے پر اگے آئے ہوئے آں۔ ہاں۔ اس روڈے پر نہ گئے۔ اس روڈے پر چھوڑا تو اندر لئی جانا ہے۔ ہائے ہائے۔ میں کیا کھادا پیتا نا ہضم ہوئی جاسی۔ کھادا پیتا ہن دیہاڑی کھادا سی آ۔ چلو جیہڑا آیا او ہضم ہوئی جاسی۔ اے نمدارا اوئے۔ نمدارا، اٹھ نا۔ چھپی دا اج کل، اٹھ نا۔ جیہڑے نا، او چھپی دا بینے۔ اس نا مطلب ایسا کہ اس میں کہ لمدارے لوڑی گھنسن۔ ویڈیو سپیشل بنانے آئے تے اٹھ نا نمدارا۔ اے تکو ساڑے پوٹھے نے لمدار ہے، جیہڑے سیاکھ چ چھپے، انہاں کی اے نہیں پتا کہ لوڑنے لوڑنے اتھا پہنچی آئے۔ نمبردار چھپنا جنہیں پچھنا نہ پے جائے۔ ملاقات کرنی ہے، کوئی مہم شروع کرنی ہوئی نا۔ مہم شروع کرنی، اے مہم شروع کرنی۔ کوئی مہم کری رہے ہو؟ اے دئی، دئی مہم۔ بس اتھوں ہے۔ اتھوں چیز چانی ہے، مڑی واپس۔ تساں ہوٹلے بیٹھے تو سب کچھ ہے، نہیں ایسا۔ چاہ بنواؤ، اساں پہنچے۔ چاہ بنواؤ۔ دودھ چاہ؟ دودھ چاہ؟ منگواؤ، منگواؤ، اساں واپس اچھنے ہاں۔ 2 منٹاں مڑی جائے۔ کے پراٹھے پکواؤ، ناشتہ چلسی۔ ہاں، آلو والے۔ ہاں، آلو والے، چاچا، گوبھی۔ آلو والے پراٹھے دے پکوائی اڑو، اج لمدارا نے پلے آ، اے بہت ٹیم ہوئی گیا، اساں اس کی لوڑنے اج۔ لبنا نہیں سی۔ بند کری نا، اج کم کرساں۔ او، واپسی مڑنے آں، واپسی پر۔ بس 2 منٹاں مڑے، اساں اپر جلے آں، خالی کم آ۔ اے نمبردار سہی ملی گئے، اج اساں انہاں نے پلے آ۔ اے پوٹھے نے لمدار ہے، اے لمدار ہوناں ساں بڑا عرصہ آئی گیا، بڑی باہ پجیاں یاری ہے انہاں نال۔ اے دوست ہووے تے دشمن ضرورت ہی کوئی نہیں، باہ پجیاں۔ کوئی فون وی نہیں کیتا، کوئی معاملات ہوئے، کوئی لمدار نہ رہا۔ اج پچھے نا گرائیں محلے نا ویو، ہن پتہ نہیں کیڑا گراں ہے، کیڑا محلہ ہے، اے تساں پتہ ہی ہوسی۔ پر اے گراں ہے سیاکھ، تے گئے اس نیاں ٹہوکاں۔ پرانا گراں ہے۔ پرانا محلہ تے پرانا گراں ہے۔ اے تے گرائیں چ وی دکاناں آئیاں۔ ہاں، ہاں، توصیف جنرل سٹور، شاہ جی کریانہ سٹور۔ باقی اگے آئی ہے جی چوک، ہک روڈ جانی ہے بنہ تے ہک اپرے جانی ہے۔ اساں کیڑے پاسے جلنا؟ سب مارے ہلے پڑی جاسو۔ نہ، سب کچھ جانے آں نا۔ نہ، اساں بنہ جانے آں، بنے جلو جی، ہمالے رواس لاسن نہ اتوں۔ انہاں مارے ہلے نمبردار ہی تکی کندا ہے، اے نمبردار مائنڈ کری جاسی آ تا اسے پلے اساں پئی جاں۔ اس نے پلے پینا چاہیے نا۔ آ لو جی، آ تکو ہے، گرائیں محلے نا ویو، ہن جانے نا ویو تساں تکو ہے۔ اصل گڈی اساں کھلاساں چھاماں۔ اساں جنہاں نے گھر آئے نا جی۔ بہت 2 منٹ، ٹھیک۔ گڈی سٹارٹ کرنی ہے، ہن 2 منٹ خالی اتھے۔ اے ہن تکو ڈڈیالو تھا آئے، گڈی سٹارٹ کروانے سے، اللہ ہی ہے۔ تے باقی ہے پار دکاناں یا دو گرائیں محلے نیاں۔ پار ہے انجیراں نا بوٹا، بڑا تگڑا بوٹا جی، اس نال انجیر بھی بڑے تگڑے تگڑے لگے ہوئے، اجے تازے کچے۔ ماشاءاللہ، جانیاں سو کہ اے بنگلے نظر نہیں سن اچھنے، تاں ہن سا کی نظر اشنے۔ نمبردار اتھے ہی ہے، نمبردار جی اساں آئے۔ اے ماشاءاللہ سا چیک کرو جی، کیا ہی بات ہے جی۔ اتھوں پیتی ہے چاہ، نمبردار چاہ پلائی ہے، اے اساں چاہ یاد رکھساں، کدا بھلن نہ گئے۔ اے رکا آیا ہے۔ رکا آئی گیا؟ پونا والا۔ پونا والا۔ آیا ترے چار ہزار۔ پونڈ نہیں۔ ہاں؟ پونڈ نہیں ہے؟ ہاں، پونڈ سارا رکا ہے، لیکن پونڈ نہیں۔ پونڈ نہیں ہے جی۔ اے ہور کوئی خاص چیز ہے؟ جانے تے آئے سے، اچھا آیا، اے بھی بکنگ آئے آ، اتھاں آیا ذرا، او آنے سے جو سارا رکا چاہیے۔ اساں جو چاہیے نے 2000 روپے بکنگ ہی ہے، اے 1000 روپے تے سی، 1000 روپے بچی گیا، 600 ہوسی ہے۔ ہاں، باقی چاہ پی جلی آ، تاں ویڈیو بنی گیا۔ تے ڈرنک انہاں نے پلیوں۔ تے ڈالا، او تے اپنا نمبردار ہور ڈالے جانے پئے۔ نمبردار ہور عیاشی ماری گئے جی۔ عوام انہاں نی خدمت کرنی ہے، او ساڑی خدمت نہیں کرنے۔ چاہ بھی اساں اگلیاں نے پلیوں پی گئے آں۔ تاں تکو قسمت، جڑا نا، ساڑی نمبردار ہے۔ نمبردار صاحب ہورنیں، پہلوان سجاد ہور، اللہ سلامت رکھے۔ اے سارا چانا بدماش انہاں نے پکڑنے ہوئی گیا ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ نمبردار ہوراں تھلے، نمبردار ہورنیں۔ نمبردار ہور ستی اڑے، بکچے کندے نے، تاں انہاں گرنٹی شرنٹی بھی کندی ہے، تاں اس کی کونی آنے پلہ پائی اڑیا میں۔ گرنٹی نہیں پالتی ہوسی، بھائی صحیح ہے، لیکن او آنے منہ کا پلہ پائی اڑیا نے، سمجھی گیا میں کہ پچھوں خوش نہیں ہے کہ پارٹی ہے۔ پارٹی ہے۔ ہوسی صحیح کہ لگا اور ماحلے بعد جی ہوسی لیٹ۔ لیٹ، لیٹ۔ ویسے بھی کوئی سیاکھ گراں نی کوئی سمجھ نہیں لگنی ہے۔ اے بہت بازار ہے یا گراں ہے؟ میری کوئی سمجھ نہیں، بازار آ کہ بازار آ۔ میں فر صحیح لیا سی نا۔ یہ تو کوئی پلاک 24، ڈڈیال 14، تے زمان چوک 13، تے خادم آباد پتہ نہیں 7 کہ 6 کلومیٹر۔ نہیں، دو ترے دکاناں تے ہیں، ہک دکان والا ہی، ہن وچکار آئی۔ ہن کار آئی۔ ہک سنیارے نی دکان یا اتھے، آ دکان۔ ہاں، باقی کیا وی ساتھ ہی دو چار دکاناں ہویاں۔ اے دا کوئی بازار ہے جی، بیلی بٹھار آلی روڈ ہے، اتھا آ کے دکاناں بھی ول لیاں۔ تاں اس بڑے بازار اساں گئے ساں، میں، جا بازار ہے، اتھا دکاناں تو اساں کی لوڑنے والی بھی نہیں لبھیاں۔ اس وجہ سے میں وی اس ویلے اے لکھیا سی، بازار شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ چلی جی، عوام پسند کیتی جی؟ ہاں، ہاں۔ عوام وی سوچیا ہوسی، کہڑا بازار جیا شروع ہونے سے پہلے ختم ہوئی گیا؟ حالانکہ میں نام ہی لکھیا سی۔ اے مارکیٹاں ہن بنیاں پیاں نا۔ اے مارکیٹاں بنیاں وچ چلو ہے کہ بازار نیاں رونقاں لگسن۔ او کوٹھا جیاں لگا جاسی بنا جی۔ ایسا ایسا رونقاں لگسن نا جی، پر اس طرح نہیں ہونا۔ 10 20 سال نہیں۔ لسا بازار چلسی ہے پر کیاں؟ ظاہر ہے او تھوڑا، میں تاں آنے ترے چار بازار اس طرح لگی جانے نا۔ بنے وچ دو ترے چار دکاناں بندیاں ہوئیاں نے، بس ہوٹل جا بندا ہوا ہے، کام اچھا۔ بہترین نظام ہے جی۔ نظام بہترین بنایا جی۔ ہن اگے سارا ڈیم نا ایریا۔ لیکن گرمی ہے۔ آ دیکھو، اتھے بلاک فیکٹری مالے بنن گئی ہے۔ باقی اے کہ ہن سارا ڈیم نا ایریا، تے ڈیم نے ایریا نیاں رونقاں تساں اگے تکیاں سن، بکریاں، گائیاں، منجاں آئیاں وا، تے باقی باڑیاں بھی لین ہونیاں پیاں کنکاں واسطے۔ عوام درو در لگی ہوئی ہے، درو در لگی ہوئی ہے جی۔ تے پار اے امباں آلا گراں ہے۔ اے امباں آلا گراں؟ امب لگے ہوئے دو چار بوٹے، تاں امباں آلا گراں ہے، اے نہیں، ناں ہی سا امباں آلا۔ سفیدے آلا گراں سی۔ اے چٹا سفیدا۔ سیاکھ سو واپسی ہوئی گئی ہے اپنے گرائیں وچ۔ تے پار تساں تکی رہے سو، بکریاں چرا کرنیاں تے گائیاں چرا کرنیاں، کیاں کہ ہن موسم تھوڑا بہتر ہویا، جس نی وجہ سو گائیاں بھی آئی رہیاں، بکریاں بھی آئی رہیاں، ہن شام نا ٹائم ہے تے ظاہر ہے بکریاں اور گائیاں تے ایسن نا۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، لیکن تساں اس ویڈیو کی انجوائے کیتا ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریو، بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔